Selamat datang di Gulo Channel. Ya'ahowu. Selamat menyaksikan. Na so wamati si zai hulö laza, ba na tawa'ö ba hili, u'aia hili, lau ba nasi, oi buai. So zi so famati, moroi ba hili da'ö morosia. Imane buai hili. Fa'eba'ö ba nawou hili. So göi zi so famati moroi ba hili da'a. Ia buai hili balo. Kepada mana nawou hili. Falukha Hiligodu. Fao ba Hili Balo. Hasilnya terbentuk satu keluarga baru. Kita asosiasikan da'ö marga, marga Lase. Da, na Lase nitanö, ada terbagi dua. So, da, Lase dua. Lase Betawi. Dan ada niha marga Lase. Lase Betawi da saya deh. Ya, itu. Ya, da ada ke, ya, itu Gulö. Jadi, bermacam-macam Gulö. Ini, ha, marga Gulö. Dengan daun itu satu suku makan. Nifosumange banua ma sema, o khötama, Simpangkalan, ba nahia ane si so ba hili-hili banua zorugo. Sebagai daun ma kedua mempelai. Si mengharapkan sorugo gulita. Ubatasi mai fuko maguda. Woi miaragu siai ami ba hili-hili banua zorugo. Ba gulidanö so ita ba banua kafu. Nasa kia olifu ami dania banua kafu. Afriata tadi kejutan siai dalu. Si ole gö ba zorugo gulida dulu. Ia hanya sekedar apalah, sepintas böi olifu ita sorugo, panera kuliah sorugo. Nifosumange, ira awögu lala zi tenga bö. Mulai dari lima ke apa, Fadoro mege, marga daripada semarga sa, semarga sa Gulö. Pembangunan dan karunia pun. Uwalö niŵa'ögu ya seperti mewakili ai. So di faudu dan dia tangga PDS. Sila yang mengabdi tebu. Anu-anu. Nifosumange. Warga jemaat KPL Lebon. Karena kebetulan ya Allah ada doi, satua zinenge. Satua zinenge. Me lö si tobali daga satua mege, ma börö ke ba sinenge made mege. Ba Leleboni selama 10 tahun. Ba, ma'akhiri göi ba sinengema ba Hili Baloan. Irege ia dana saya, ya'aga, mo tobali satua zinenge. Nifosumange ita, ya'ita sowulo ba di magande, ba bobai ta peku. Ya'o. Fodege ba muso wa dede ma daene ba doi. Zuhö. Me no falukha salah satu. Menge gokhötada. Si no falukha möi ba hili-hili banua zorugo, si mane niŵa'önia ba Darmania. Wa no hili-hili banua zorugo andrö razo niha samawalu ononia. Da'ö zowuawua dödö. Fa'owuawua dödöma si manö, lö makila mowuawua dödöma. Börö me ba gulidanö ane tou, gulidanö si so tobali na. Ya, gulidanö si so tobali. Si bongi, tabalene si ma'ökhö. Fa'omuso dödö, tabalene dödö fa'omuso dödö. Jadi, awena dania makila wa'omuso dödö, ma faigi u. Ma todöfi dua faki sampai puluh tahun. Na memang dania tobali usola dödö. Itu. Jadi, mempertahankan dödö, mencapai keberhasilan itu pada Presiden Soekarno mudah. Mempertahankan keberhasilan itu yang berat. Jadi, keberhasilan gokhötama maka kami akui sudah tercapai. Tinggal terpeluru. Tinggal terpeluru. So pengalaman-pengalaman, lo sa segadau tadi, beliau pertama. Ifangowalu nono ni amal. Ya, betul, Bang, mama tuh, Bang. So, sama saling apa, no? Mo wa'ututu bade, mo wa'ututu bade. Ada börö faoma lö la'ila posisira. Apa? Ha lacapai, lafaoma. Akhirnya, möi faoma batu. Narako. Ba faoma batu. Saya laita. Ada börö lö la'ila posisira satu sama lain. Iraono satua, iraono kena banyak iraono. Ba satua börö. Aduh. Itu satu. Kedua, na utese na ngobu bade gule faoma lasi. Ba masalah ba ne mali dania. Fadizi yo ba, ber abu mai fuwa no fu dari ma, bo sa lege ni bekali. Oke, ba mane wanofu. Ubaka dania. Dido. Hadia sibai ka tujuan wa mangowalu do? Ha wa mangowalu bande na lö hadi tujuan. Maka tu ka dia tujuanmu. Sabu bukan ada baru sudah berkomunikasi kita kan. Yang mendapat proses. Ya, sudah hadir saya ke tujuan wa mangowalu. Oh, di feu, maka mau batata. Pembuat keluarga suami ada batata lupa lu. Betul kan? Jadi, untuk mencapai tujuan, dan dari tujuannya sama da'a ba kaliru. Orang batu. Pada baru mau lu dan dari tujuannya sama. Sebaliknya, lase. Hadia gö tujuan ono, ba möi nihalö. Ha ba möi nihalö, berarti tujuan. Ini. Mesti samösa ni'owalu, ira alawe ora. Möi nihalö, dia punya komit, punya tujuan tertentu. Dalam aku faida uya tadi. Fada furi kiri kanan. Aman, hadia börö. No tatu tujuan. Amin, amin. Imane no, hewa imane sebaya ba tito kesadaran bawa sedano alfalto. Lö sökhi ba niha. Da'ö fazökhi zano. Ida nifagai no me. Sanolo mane fefu dala me tadu bö'ö. Da'ö ba wali nga kau di hulö di kuala dano di nono ba tuan. Hadia börö, lö di lania tujuan ini. Tujuan wangowalunia, hefö, baero tatu'ö, samösa nawönia ira alawe, si tebai fabalinia mufadia ia, baero wama. Ada he fao ia ba dala me kadögö. Sebatas, pokoknya tenga awönia ta. Tenga awönia ta. Tenga ba. Tenga ba le fao ia ba. Jadi tenga i awönia. Suara sebaliknya. Ba möi nihalö nono ala. Afökhö sa'ae wondröi satua. Oleh karena tujuan, ba wotatu'ö samösa dramatua. Awönia sa dong fao, siapa mati sekolah. Berarti, me no so komit da'ö ne ba ulang-ulang ne. He fao ia ba dramatua mu. Tenga awönia ta. No itatu'ö mege ma pemuri katanika. Wa ga'aguti do ta'ö na wö. Begitu sebaliknya. Jadi, me no bakal harga apa boleh ya min nah ya itu. Boleh apa lagi bicara, ha? Haba mau mana na. Lö ila tujuan. La, me no bakal saya atau sahabat itu. Taifasumane fetua. Manö, tefasi manö. Ola naseha ne. Ba u'ombakha'ö khömi ono, me ono manö. Öfa zi falalawa ira matua ira alawe ono, ba sabatöhu dödö matua. Si lö mangila da'ö, da'ö ndra alawe si manga-manga rakegai fo ba tabu. Hai rakegai. Amin. Kapal Yosef lah. Falalawa ira ndra matua ndra alawe ba wangomasi'ö. Omasi'ö ia, omasi'ö da'ö. Falalawa tu. Falalawa ami ba wangosumaye. Saling terbuka. Ira zumangena weda, he soroyo weda. Falalawa ami ba wangoguna. Sabua figado, sabua figado. Wadaina datu dia pakai. Kecuali na ba goyakan. Bergantungan saja besok. Ayo, kalau awal ni betul. Pasal buat. Itu hude dalam fetua dalas. Ira alawe, leto lalu ya ta'ufi. Kama Hawa ya ta'ufi. Lö ha manogu wamözi ira matua. Me unu wai sala ia. Me unu sala ia. Ete ira matua. Me unu sala ia. Lö ha womoda wamözi ai. Ba hene kaula nena. Ba hene faba gua buka ko lö da ko we kira matua. Ya. Na kaula ni sia. Ko le ba wo de de we le. Ba la fu ia. Da wa ira alawe, leto lalu i ata'u si lö bötö. Boleh kosong dia, so kosong dia pamit. Ira ala, na le kuasa dia pamu kita ai. Maaf mane, boleh ya, kan kau bau kita tu. Juga olo. Inna kana ide. Pasusuka. Yo ke balita. Kenapa fabeli da agama? Udah ui bawadian, mai depan. Ni bogu ba narako, me yua. Högö dalan, ira batu. Sabua högö, sabua högö nama ide. Me waktu. Lor juga bau kapit pulau isan. Ya, nama me pejelas. Högö ni kena tinggal. Pernah ni. Sa. Nah, jadi, boleh sebentar, ira alawe, ira tola, ira tau. Boleh kuasa dia, mabuji. Ba, wai tadai gelase, wai tadai gelase, ba wali ya burfu. Ba hena tadai gelase, ba tau cok. Ba tau gula. Eh, ba, apa dia burfu? Wai tau fiwa. Eh, ada tau fiwa, ila benar, ba tau. Itu satu. Terakhir. Miza godit. Miza godit. Sitole. Afu kusia na tombani kalua dia. Sitole. Sitole di dunia. Kadang-kadang sitole dalam terbalik. Cari contoh cerita. Mungkin obat cara menurut. Mereka dari Tamurus lima ini. Sampai ke baru bom ke tak? Tahu dia teti dah. Dah itu tahu lah. Muro ya apa kata beli sisa buah. Kita ni lima lokal dah. Si Tole ena'ö simane. So di bawah mau walu ande. Töi da kali. Ba töi nihalönia gö enak kali. Kenapa boleh? Harus sini ke saja. Ba, ini ada apa lah? Ba fa'omasira nawöra agak luar biasa. Ba döi ramanö ai no tetap ini. Loa. Mato sara bawa. Kan dulu awai ga, ite tu kerabania. Mo ya bani-bani, yo. Ifake kau sudah. Ifake sepatu bola. Ifake dofesen pedak kena lilo lu iya. Weh, belum aja. Hai leke manö enak. Sudah bola banyu tak apa, isi-isi finis. Saya satu tu bukan. Oh, ifake kau sudah. Ya, perhatikan tu. Hai, mato sekali dulu, sekali fabo, me mulo. Masih mana, mana? Ah, yo sudah ulah saya tak utang. Ah, nana sebuah ni, pasti son faluan. Sudah masuk tu. Me no orang mari cuma bisa beradaptasi, enak. Ini ya. Mamania iwenu. Aksara udah buku Zeni. Belum. Udah ke baca belum lah tuh pun. Oh, iya, iya. Iya, sepakat apa tembak? Ya, lekas ya. Ada keras. Sirop. Iya, coba ada garam. Ada ya? Nggak usah, belum ada. Ba, yo sudah. Ba, iya, sa bukti. Ba, para fumo mege turun, iya, sa ba bulu. Irege terpaksa, saya terkendali. Alua wa'udusa khöra ira sidarua. Acap kali itu, iya aja kau memakai, kau suka hebat sini mula baru. Eh, gue sebaya, pernah mula baru kembali. Ibu siai benar saya, beli warna kisah. Lah, bahaya tu ke penuh. Na aru itu banyak, anak kaya. Terbantu ya, kena sukus. Ia laba Tofi, ia ba, kadang-kadang möi ba ni sozi so. Tadöni Dafi, to ada ba so khösi Ama Tofi, sekeliling rumah ko. Ai ko Tofi ko, ai ko hari, ai ko laba Tofi. To ai tau di Tole da ona, kalau apa ini? Si Tole ya da. Kau ni ena'ö, yo lah aja ke kumpul bagi kasih. Era iwa, mungkin dia menunggu kau ni kita. Padahal itu udah tahu, nah, oh, ini tahu soal mobil depan. Karena waktu oposisi. Ya, ya. Mau pakai parfum. Lö la'o'i tadi, ba. Aro röi ira ba dani. Ba. Wa, na so ndri sadani-dani sibai. Di solualu awai aku. Lö tola lö, yo lö bai mesi, ya. Manu ke apa begitu, ada lö kertas. Lö ada lö baguli. Wa lö ni fonia, ba. Yö, so. Kere, na ero möi to badan, selalu ohe kase, oma, pasti pergi. Saja telodo ke mana mulai. Dari musuh. Karena meno foma terbuka. Si to'ölö ia, si to'ölö da, meno foma. Sesai dai fake kaos. Fake iyo, di mana yang enak, me bari-bari, ya, itu susah ini. Ini lagi kuat. Sebenarnya dia pasti dah kas. Dene, do mbanua ita. Rasa dengan gula. Hewa ini reformasi. So zi Tole la servis. Da'e so zi Tole. Sesuai. Nai tatu keceka tuge gumuta. Ola di toronia muru ba zilöi toro. Zilöi na udah. Yang mana? Yang mana dibuka? iPhone berapa tahun? Paling lara cek. Lara cek. No, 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 no.